Bonghjornu à tutti, ultimu ritornu ind'u Rughjone Aiaccinu ind'È campà quì nant'à RCFM, emu spassighjatu nant'à e cumune d'Alata, Afà è Appiettu, è per compie dunque a nostra settimana simu nant'à a cumuna d'Alata è emu à visità subitu un stabilimentu, A Balisaccia cù Martinu Squarcini. RCFM, È campà quì. Cù i me amichi semu tutti è trè figlioli di u circondu, è emu decisu di ripiglià stu stabilimentu quì, parchì hè un locu à quale no tenimu assai, è emu vulsutu ripigliallu pà fà campà ghjustappuntu un spiritu chì ùn si ritrova micca, pensu, in tuttu u Rughjone Aiaccinu, un spiritu paisanu, di mantene certi affari chì si perdenu, pensu, ind'u Rughjone Aiaccinu. Hè cusì chì u scopu era di fà campà ghjustappuntu A Balisaccia. Allora, pà sapè, A Balisaccia hè sempri statu un locu di passaghju, induva a ghjente si piantavani pà bia, pà magnà, ancu pà ripusassi, era un locu di passaghju di mulatteri, dinò. A storia conta chì nanzu c'era un omu chì s'era scurdatu di a so valisgia quì, in stu locu, è a ghjente chì passavani diciani: «Di quale sarà sta valisaccia?» Hè cusì chì stu locu s'hè vistu dà u so nome, A Balisaccia. D'un scordu à un locu, diciaraghju. Pruvemu di travaglià cù l'agricultori è i pastori di u cantone. Una manu lava l'altra, eddi ci facini campà, dunque à noi dinò di falli campà. Hè un scambiu chì hè imperativu pà noi in Corsica di fà st'affare. Parlà bè, ghjustappuntu, noi ciò chì no vulemu hè chì stu locu mantinissi u so spiritu, chì a ghjente vinissini quì cù piacè, pà sparte una stonda, pà sente cantà, pà tastà prudutti boni è di u rughjone, fà cunnosce à u megliu u nostru rughjone à a ghjente è tutti i so sapè fà dinò. Eccu, hè cusì chì si compie È campà quì, nant'à sti trè cumune d'Alata, Afà è Appiettu ind'u Rughjone Aiaccinu. Hè statu un piacè d'esse cun voi sta settimana torna, vi dicu à prestu nant'à RCFM, à ringrazià vi. RCFM, È campà quì.